Teinū en assanis līgiens, en baltiskas pereīninsnas dēinan, as ebkaīlina wissans baltans en wisēimans baltiskamans tāutamans, be kāigi pirzdau 1500 mettans Prutenis be Widāwutis pagruntinna Rāmawan be pereīnina mans wissans, tēt dīgi teinū prūsiska Rāmawa mazzi pereīnintun wissans baltans be waidīntun eraīnasei līkutai baltiskai tāutai swāise baltiskan drūwin, swāise baltiskan pintin, swāise baltiskan billan. Sta ast swintan pannu en Sūdawai, be as ebkaīlina Sūdawas, wissans Sūdawas kaimīnans. Sta ast Jātawa be Dainawa, sta ast Galinda be Barta, sta ast Pameddi be Paguddi, sta ast Nātanga be Semba, sta ast Nadrauwa be Skalwa, sta ast kursiska tāuta, Pilsāts, Megawa, Bandawa, Wentawa be tēt tālis. Ebkaīlinsna dīgi Wilnei, ebkaīlinsna Kaunu, ebkaīlinsna Mennisku. Giwīsei Baltija! As kwaitēi wisēimans baltamans deiwūtiskan be swāikstan, pra kawīdan mes mazīlimai pazinātun Dēiwas Ukapirmas be Swāikstikas spārtin be warrin. Wisēimans rāmawan. Giwīsei Baltija!